Perolehan suara Partai Keadilan Sejahtera dalam Pemilu 2024 meningkat cukup signifikan bila dibandingkan 5 tahun sebelumnya, sehingga kada menutup kemungkinan akan berada di posisi ketiga wan mendapat posisi unsur pimpinan di DPRD Banjarmasin. Perolehan suara Partai Keadilan Sejahtera dalam Pemilu 2024 meningkat cukup signifikan bila dibandingkan 5 tahun sebelumnya, sehingga kada menutup kemungkinan akan berada di posisi ketiga wan mendapat posisi unsur pimpinan di DPRD Banjarmasin. Demikian dipadahakan Ketua DPD PKS Banjarmasin, Mathari, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 23 Februari 2024. Posisi tiga besar ini menurut Mathari sudah ditargetkan sebelum pelaksanaan Pemilu 2024. Walaupun sebelumnya menginginkan mendapatkan sembilan kursi, masih belum tercapai karena hanya mendapatkan tujuh kursi. Namun posisi unsur pimpinan di Dewan Banjarmasin masih terbuka gasan Partai Keadilan Sejahtera. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini pun mengucapkan terima kasihnya pada sabarataan warga yang telah mempercayakan pilihannya pada kader wan Partai Keadilan Sejahtera. Nah, secara umum PKS di Kota Banjarmasin. PKS di Kota Banjarmasin alhamdulillah di tabulasi kami dan sampai hari ini masih belum ada perubahan. Mudah-mudahan ini tidak akan berubah dan insya Allah sudah tidak berubah, kita yakin. Kenapa? Karena sudah rata-rata kurang dua kelurahan yang belum selesai di PPK-nya gitu ya. Alhamdulillah menunjukkan bahwa suara PKS saat ini adalah luar biasa signifikan. Bersyukur kepada Allah, terima kasih kepada masyarakat Kota Banjarmasin sekali lagi ya. Insya Allah tiga besar kita di Kota Banjarmasin sesuai dengan target kami. Ya, kalau kemarin kami menargetkan sembilan kursi, ya itu kan targetnya. Tapi Allah kemudian memberi dan masyarakat memilih hanya segitu. Tapi ini patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Berapa kursi, Pak, di setiap dapilnya, Pak? Pertama di selatan, selatan itu alhamdulillah dua kursi, nah, hitungan kami gitu kan lah. Dan banyak partai lain yang sudah menghitung ya seperti itu juga gitu ya. Alhamdulillah, dan di tabulasi kami dari hari kedua itu sudah seperti itu. Kemudian di utara ada dua, ya kan, dua. Nah, yang kecamatan lainnya masing-masing satu. Berarti akan mendapatkan unsur pimpinan gitu, Bapak? Kemungkinan, Pak? Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Mathari menyatakan keberhasilan mendapatkan suara nang cukup signifikan ini kada terlepas dari banyaknya kegiatan kemasyarakatan nang hampir saban bulan dilakukan kader-kader Partai Keadilan Sejahtera, sehingga secara kada langsung membantu warga di Kota Seribu Sungai ini. Gitu ya. Nah, tapi yang jelas masyarakat sudah melihat bahwa Partai Keadilan Sejahtera selama ini itu masif, setiap bulan, setiap pekan pasti ada kegiatan kemasyarakatan. Pasti Partai Keadilan Sejahtera. Bukan 5 tahun sekali kami kemudian melaksanakan program kerja kemasyarakatan.